Zana Lanva tui in a, Lanva tui hat takin ana tai hiai a, unaupa Thangjohnson toh na sem khawm hiai a, lawmpa Benson a om a. Benson toh i na sem khawm a om uh ahi chih kha a kithei a. Tuin a sau lou chik in a chiang tu sem in a Benson kiang a bangchibang a i tangkhial kha ua chihte i dong dia maw. I Ben, nang Thangjohnson toh kha maw, bangchibang a, bangchi kha pan na sem khawm a, zana bangchibang a i Johnson kha hong tuahsia kha chihte non gen thei diam? Tua hiai toh ka nasepna ka tuahsiatna pen uh kha tu kal toh a kal thumna di hita a. Hilele Johnson kha ka kiang a hon sepna kha kal khat pai ta, tu kal pen hilou, kal masa pen a maw. Huai apan na sem khawm. Oh, ahihleh nou Johnson toh na kitheihna uh sawt ta maw? He, sawt ta. Hiai a Mualkoi a Covenant Children's Home apan a maw, ana kithei hita. Oh, ai, huai a om khawm kha uh maw? Eh, huai a om khawm in. Kei le Covenant Children's Home apan a kon pawt khiat apan a chu ka kimuh tuah louhna uh sawt ta maw. Hilele, tua hiai a Lanva lui retaining wall kon bawl apan a, khatvei amah ka kiang a hong pai in, huai apan a hong kithuah, hong kithei kha in. John hong pai hiai a sep di om e chia. Aman le hong gen e chiang a, Ben hon sem sak o chi e chiang a maw. Ole poi kei, John hong pai, poi kei lua. Sep uh nak le chia, chia na kithuah tou kha kai. Okay. Ahihleh tua Johnson in a, in bang a, nang hon zuihna sawt nailou chihna hia maw? Nang kha mistri na hia? Tua a mistri chi di ka diam, Michael, bangchi gen di ka diam. Mi contract na nuai apan a ken subcontract a la ing a. Oh, maw. Huai mi sem sak. Ha, ha, ha. I tua retaining wall na bawlna uh la kua, kua te a? Tua hiai a, ahi taka chu, company in hiai a Singkangphai a bawl di chih pen hiai maw. Singkangphai pen in hon piak louh tak ua, a mawk kik tou nawn sa chin hiai a. Tua hiai a a gam neite toh maw. A phone kik tou nawn sa chia kithuah khawm a kibawl hi. Okay, okay. I tua zana a hong tatkhelh dan maw. Zana vuah a zuk hun a bangchibang a Johnson i tui non tai kha chih non gen chiang thei diam? Ka nasem dak 4 le minute 47 lak hia. Ka zuau, dak 3 le minute 47 lak hia maw, vuah hong zuk pat kha. Zan ni kha. Huai apan khawl in, ahihleh lawmte khenkhat pai ta. Khawl mai ni uh chi. Lawmte khenkhat pai ta. Ahihleh Johnson pen pai thei nailou chi mai ni, vuah nuai pai theilou huai chiang a. Huai chiang a, hon awlmoh ka room sung tua ka giahna kek tua hiai sana ka pansatna pen ka nasepna mun a, mi nuai ai chia cement te bangte koih kai chiang a maw, room chih dan deuh khat a huai om in, ahihleh tui hong let chiang a ka room sung a tui hong lut ta. Ahihleh pai dek kisa. Hilele huai muh chiang a hon awlmoh lou in, ka pai nai kei di aw Ben, hiaite tuite den chia hon theu deuh chiang in a maw. I bawk he dan na room te kon suksianpih di chia maw. Huchia om in, ahihleh huchia ka om kawmkawm ua. Om tou, ahihleh tui hong lian deuhdeuh, hong lian deuhdeuh in. Ahihleh ka lawm ta ua. Ka nasepna uh, zana ka nasepna uh pen uh, a farm a pen ka et chiang a, tui non tai di dinmun a om ta, maw. Huai khat le nih chi tua aman tawm le tam thu hilou. I van zat om kei le tuni en hiai tan di condition di kitheilou chiang a. Huaite hon tai kha le tuni nasepna di plan teng buai di, maw. Huai chihna ziak a zon khat le nih i va lakkhiat theih khak le i va lakkhe diam chia pai in khat lakkhe khin. Ahihleh ka lakkhiat le lakkhiat lou khat ka farm a teng a lawm a hong pai di dinmun a om ta. Huai masang a khat hong pai in chin huai John ka le kan ka sawk le sawk phalou ka chia, huai retaining wall tung a tu kai chiang a ka ni ua maw. John huai na maw ka chih leh. Huai apan a, a dang hon kizuih chiang a, huai hong paite kha, ana awlmoh luatna lam a maw. Chia hong gamtang khial kha. Okay. I huai kha, tua huai a kiatna video bang ana kimu kha maw. Huai hun vel a kha nou bangchin a panlakna nei ua. I ka chih vel va delh sawm pah maw, ahihkeileh midang call maw bangchibang pan la ua. Ka a kiat phet a ken i call di dan le omlou a ziak chu vuah nuai a ka room sunga phone koih kei chiang a maw. Ka omna pan a tawm khia in kei tui liau theilou kei chiang a lut leng le kei buai thei ta maw. Huai taka lampi lama khedap le, chapal le bun lou, khe kol tom toh, puan a ka lou. Chet del in. Hiai a, tua ka sepna khang lak ua, dam, chi dan deuh, dam di dan khat a tui kichinna khat maw. Huai tan a va en in, ahihleh hiai tan a lawmte khat hon toi, o, ka lawmte khat hon tai suk na na mu hia ka chih leh. Hi khat hong tai suk e chi uh. Huai tak a ken, a hih di dan dang theilou, i lungsim mawk ta maw, bangmah ngaihtuahna om thei nawnlou, i lungsim a i lawmpa chauh om ta. Ahihleh gari pan ning a, hiai a tua. Hiai a i omna uah maw. Huai apan, lampi apan khe vuak a, Richard, khe vuak a tai tou nawn in. Huai chia, i huai lai a, tua ka inneinu u Lun kiang a, u Lun kiang a chu, aman lem uh i chiang uh, huai inneinun maw. Lanva a koi koi hiam a maw. Information ana pia in, hiai a te, hiai lak a te. Chia kithuzak tuah in. Kei leh, tai tou in, ka gari a, hiai a, lawmpa khat toh. Hiai a. Lawmte hiai lak a leh tel dia amah toh, hiai a tai in hiai a. Huai lak a, khomial tan nga kung a, upai om nawnlou tak a kik tou in. Huchi mai. Johnson toh kisai a bang a, i mipite, entute kiang a na gen ut om bangbang non gen dia. Nga kipahhuai a. Innsung mi ahihkeileh a pianpih a sanggamte'n na na mu kha kua bang hiam ahia na ngaihdan lou kon gen khak leh non na theisiam di ua. Mihing i chih pen a hoihlou pen bang leh bang a na pampai uh ka chihna zaw hi kei, hileleh amah dinmun amah condition apan ken ka muh khiat chu drugs a ana addict ta. Lanva nuai lak a khosa. Ka kiang hong tung tak a ken hehpih in. John hong pai o, kibawl hoih, kibawl hoih sawm o. Ka nek leh na ne dia, ka ngol leh na ngol di chia ka na kep tou. Maw, huai dinmun ahihna a, tun Johnson pen bang leh, Johnson lou bang leh, tun leh tamtak hiai a, Lanva nuai a khosa. Innsung a, a thil bawl ua, amau leh amau, kisuanglahna nei ta, innsung a lut ngam nawnlou. Huaite bang, i tate tamtak om ahihna a. Huaite kha bangchibang a innsung a hong lawit nawn, hong samlut nawn thei ding, bangchibang a plan, panla nawn thei ding i hiam chih pen. A thak in ngaihtuah thak nin, hiai i ta khamtheih bawl pen. A hoih tak in, a hoihlou tak in leh na ta ahi a, a hoih in leh na ta, a hoihlou tak in leh na ta. A ziak chu tuni bang in leh innsung mite'n ana theisiam mai un la. Huai a innsung a leh omlou a, tunin ka kiang uah ka sepna vangsiatna kon tawp. A tawpkhawkna tuh a tuak ta, a tuak ta, tunin innsung mi hi a buai thouthou ka chi nuam a maw. Huai ziakin a tawpkhawk i tun mai in a maw. I ta i naute kep dan khat, ngaihtuah dan khat nei thak leng chi in a. Entute teng kong chial nuam ahi. Kipahhuai o. Johnson na lawmpa luang leh a kimuh ngei i lam en a maw. Hei ting hun sak di o leh kipahhuai. Ole, ole, kipahhuai. Lawmte diak suk di mai. Mai tuan leh la kan la di.